Tenā ko te poti o Galu, sikoa tenā e fakatele, ia mea nei e tausi te fenua. E tena tausi te fenua, tagata mai, ko tena faletua tenā i loto i te puteaga telā. Ia, tenā ko mai mua nei ko tau e mua. Laua mo tou kasi. Matou nei e tele ki ko i Kavutu, e sina mo tau tino konā kau summit, nā e nofo i ko i Kavutu. Ia mea nei ko mea ia e tau tapele. Mana mea ki a tai. Loto. Ia, bye-bye. Ia, talofa e mamo, e tino tomo. Au e malosi. E, nā tino kotou e malosi. A ko le ke fano te piki kia matou ka, au o makalo ia kotou. Ia ka hano ka ia ku i kotou. Talofa la kotou. A ko koe ka sua, ka te he mai o ura ka sana ma piki. Sila la ka sama tau sila ka le ia. Ia ka le. Ka toe ke kotou, manuia te loko, vaiaso tatou. Tofa, bye-bye. Ia, mea nei ko te poti te kau masei. Mea nei ko te poti te kau masei. Ia, tenā ko te poti te faifeau, e so mai te faifeau, mā lo Galu te poti, ia, e so mai te faifeau. Nei, matou nei e olo ki ko i Vaiafua, e, te kine ki te kafaga, a te kau konei fai te fono, te summit tenei te kau nei te varai. Ia ko te kau i Vaiafua, te kau alatai, nā e fakatalitali mai. Ia, mo telā mai uta, nā ko atu o matou o Tapuaelani. Ia, kae telā te kauone o Kalilaia. Ko seai Kalilaia. Kae te matea fakalei ne koulua te kauone telā o Ausagelo. A pelā ifo, nā ko te mata o Vaiafua telā ifo. Kae tenā te kauone o Kalilaia, o Ausagelo. Ia, nofo mai luga nā, o kau la mate fua konā, la kau mate se ia ia kapo. La mate fua i Tapuaelani, o kaikai fua i lalo, e, fua i lalo. Ia la, o kau mate fua. Global warming, la uiga, mana kalo ki mo te vela, la kalo ki mo te uke mea fakamasei la. Ia, nei te mata o Vaiafua. A te matea ne koulua me i te tausaga tenei i te pau ki mua, te tapu Vaiafua tenei tu mai mua, ko seai. Telā la, nei ko kutu o te tapu Vaiafua tenei tu. I know. Signor, te paketi e ko te omi ati nei e. E? Ko te paketi mo si omi. Io, o tapa e. Talofa, talofa. Basta. Mea nā ko te kau te school nā ko mai. Ia. Ia. Ai. Se fuagina o taipola o tagata nei. Kaptela lo te u ma te manu. Te u tanu. Ia, tako nei. E anu mau. Tui a se u tenā. Ia. Ia la Chen. Chen, kilo mai. Ei, fakamolemole, fakavave kai tatou e tuli taimi ki suā koga. Chen. Mai no au ka. Mana o ke vas kapati. E isi ni au pati fia fai tou taina Karanise. A molemole toku taina. Me io ko mata ki la suni. E pau lo mata kolā sana ko la tuaga ne. Pane uka sa fe mata nau. Ena. Ko taimi nei o kalaga fakalolo atu ki te Malu o Topi ke fakamagalo mō meakai konei i luga i taipola o fakaaoga fakatasi nei tatou. Ia ke fai so fakafetai. Fakafetai te Atua ona ko tou mana fakatelagi. Mo aga mo fiafiaga fakafeagai mo fanau ki tokolua i tulaga o tupu. Ia tenei ko fakafetai matou te Atua, i te aso nei, ko fakafetai matou te ola te malosi, te alofa mo te matatai. Fakafetai te Atua mo malosiga tokolua mo te tulaga tautua o latou. Fakafetai ga mea tautua. Tenei ko lavea ne matou te Atua. Ko taga te tautua i te tutu tenei. Ko fakafetai matou te Atua, fakaagina, fakaagina o fanau. Ko te Atua, ko te ola te malosi, ko latou ala fakatoka na saunia. Ke manuia, fakafetai matou. Fakaagina ne matou te Atua, ala konei. Matou nei matou te falataga. Ala fakatoka ne koe, au ala tau tapu ko Iesu. Tenei loa. Ko ala ki te Atua. Amen. Amen. Ia, ole fakafetai. Ko to fakafetai, a te taimi nei, tatou e kai fakatevao. A te lavea ne koulua me seai ne motou ligiligi me ne mea pelā ne fakatoka mo te tulaga tenei, tatou e kai fakapikiniki. E puke loa tino kena mo mea, tena mea e mafai o puke ki ei, kai taipola tatou e tala loa ki te segatamai, te amene ki te oti ne. Ia, mo taimi nei, fakamolemole ki te Malu o Topi mo tena faletua ke tala taipola tatou. Ka oti tatou loa ko koulua loa ko tuku tasi katoa atu. Ia, manuia. Manuia. Olo mai o. A te laulua, koulua, tenei la le konā nei, tamā nei a matou tenei. Ka fai e tino koulua e manako ki laulua tenei. Matou nei ko foki, ko lo sua moko. Ia paki. Ia ue alofa mai, alofa mai koe. Ia ue pa. Tapae lagi tela. Ia koe ko fuli tua mai. Totonu nei te piga toku loto. Sipila mai. Mana tua ki a koe. Se a fai na toku masiasi. Toku loto. Toku masiasi. Traffic management. Tatou nei ko le makala. Si fai pati mai ki au, mai te matagi, kae fakalogo atu au ki ei, pela mo tou leo. Si fai pati mai. Oi, ko sua te tai i Motutala. Aka nei ko mai, Pepesala e fagai konei. Fanagi tolu. Sipila tai. Kae fakalogo atu au ki ei, pela mo tou leo e, se fai pati mai ki au. Nei ko te kau malaga fakatali ke toka taipola, te Sala i sua feitu, Italia. E, a te mea tamako kei he u. Ai, au ke pei ata. Nei te itu ala Pepesala. Oh, se te kana. Piko nei he tai te ngoke. Foki eiloa te mamalu o taulua kau malaga, penei foki matou fakamuli atu fakamuli konei. A tou e muamua loa siki tou fakafetai ki tou Tamana i te lagi. Ona ko ana faiga alofa ki luga i a tatou. Mafai tatou i te mainaga o te ao tenei, a nei ko kamata tatou fakatasi. Koi nei loa nei ia. Tatou ka feiloai i luga i te kauone o te motu tenei. Fakaigoa Motu o te Tala. Ko ia tela ne kamata i ei te tala. Ne oko mai mo fai vatala ki luga i a Tafalagilua. Tala o te mainaga tela ka oko mai. Tela la ne fakaigoa i ei te motu tenei, Motu o te Tala. So se tala e mafua katoa atu i luga i te motu tenei, kae ne tala lei katoa loa. Ia, mo te taimi tenei taulua oko mai. E vikia kae tavae ne tatou, aua seai loa se fakalavelave ne oko ki luga i tatou i te mainaga o te ao. Taimi tenei. Kati se pupu kae se fifi foki a la oulua. Tulaga ko oko tatou ki ei. Konei la mea ko mafai atu ki te oulua fenua. Mo oulua fanau mai te motu tenei. Fakasaga tonu ei te oulua oko mai. Ona ko te oulua tusaga fesoasoani ki luga i te oulua fenua. Tenei foki e tali atu ei te alofa ki te alofa. Taimi tenei. A te lavea mai ne koulua se isi te motou taipola. Se isi taipola ne fakatoka. Ia koulua ma mafaufau mai se isi ne meakai ne fakatoka mo koulua taimi tenei. Tasi fua ko tatou ke fiafia. Ke tapa fakaulu alo i pi konei. Tena ko tusi atu i ei te igoa o Pepe. Tenei e tatou i luga i pi konei. Te pogai ne oko mai ei koulua. Te matua. Te vaka fakalaga. Vaka fakatauala. Fakasao mai aka. Fakasoko mai. Vaka fakatauala, fakalaga a laiva. Tala atu la. Au sala. Cute. Lavea ne koulua mo ko kese mai eiloa mai fakatokaga masani e ola mai ei tatou mai tou tupuga. Mafaufau ei te itukaiga tenei, ona la ko te matua o te aso, ko te vaka fakalaga o laiva ne? Tena ko lavea ne koulua. Ko lagalaga atu i oulua mua i te vaitau tenei. Fakamoemoega ko te mea ke penei te mau, me e mafai o maua ne tatou i te tulaga tela ko te fakatoka ne koulua mo te aso mataeao. Taimi la tenei, ko tuku atu ki luga i te suga te toki. Ke fakamanuia aka la ne ia te taipola mafola tena e takato i luga i te tai. Fakafetai lasi. Ia, ke fakatoka atu ne au tou fakafetai. Te Atua te motou Tamana tela i te lagi, ko tapa ne matou a te tapu mo te mmalu o tou igoa i te itula tenei te Atua. Fakafetai matou mo au fakatokaga gali ki luga i te mainaga o te aso tenei mo ana fakamoemoega fai, tela ko mafai o fakataunugina i te lei mo te manuia katoatoa. Fakafetai matou ki a koe mo te ola, te malosi, tela ne mafai o mauagina ne au fanau konei. Mafai ei ne latou o tautuagina, kae fakakatoatoa ne latou tusaga o fakatinogina i luga i te motou fenua tenei. Taimi pili mai mua nei ka fakasaga atu matou te Atua o fakaaogagina fakatokaga kola ko oti ne fakatokagina ne au fanau. Kae koi tuai fakaaoga ne matou te Atua e talosaga matou ki a koe, ke pena o fakatumau ne koe a te ola, te malosi, e katoatoa i luga i au fanau. E tusa ki ei ko olotou olaga tautua, tavini i luga i te motou fenua tenei te Atua. Fakamanuia ne koe olotou fakatokaga. Kae ke pena manuia fakatasi mo matou konei ka fakaaoga taliagina. Kae manatua faeloa ne matou ko Iesu Keliso ko te auala o te ola. E ola i ei omotou agaga nei. Fakafetai lasi. Amene. Ia, manuia. Manuia. Ia. Kae se isi foki sua pogai ne oko i ei tatou i luga i se tulaga penei. O lagalaga i tatou i luga i tai. Ona la ko te loa tenei e nofo i luga i tou fenua tenei. E sala mai ne koulua se aofaga e mafai ei tamate a te manu tenei fakamasei ne ia tou motu tenei. Tena ne ala ei matou o oko atu ki luga i tulaga tena. Ia, mo taimi tenei, kae tela ko tala atu taipola ki luga i kau malaga o koulua. E fakaaoga aka ne koulua taipola. A ko matou ka fai malie atu si motou fatele mai konei, kae kai malie mai koulua ne. Ia, tala taipola, fakafetai. Sini. Vaipuna. Ia, kila mai ke pei tou ata. Ia. Ia, o pepena. Penisa la. Solo. Kau malaga nei konei e kai. Kali te tai Motutala e pei ata. Ka hela pehe. Ai. E ava tula nau pefea. Ia. Vaipuna, kai e kilo me pei ata. Lei fua. Ia, foki nei fakai. Kai heke food. Tena ka puli te Atua. Ia, tenei ko te mata Motutala. Puli te Atua. Puli te Atua tela la. Tala. Au, ia. John, au amioga nei, iloa ki lalo nei. E ui i lalo te fakalino, tela, iloa ki lalo. Me tau music tela na. Me tau favorite. E, usuga te, usuga te vioa. Ia. Ia. A ko ia la tena e fakatavela veleia. Ia koe, ia koe, me pusi koe pi. E, tina kola. Sikaleti. A ko ia la tena. Sweet Davy, Sweet Davy. Na, tau koe ai na tau. E, usu kala. Semi. Ona ko te lua mea i loko loma tupuna. Eni e se lama. Ei, se pei, pei ana mea. Se a la? Pei te video camera. Pei te mea. Ai, pei te mobile. Pei te camera ni ko mobile. Se a la te mea? Ia, fua ko la ko mea. Mea na ko mea ko kese ia so nei. Ko taimi nei olo mai ke. Kese nei. Ai taimi ko e mea. Oli ua ko la pakito ko. Ia. Ala mai. Ai, ma ko tasi nei ma ko te pia, sua mea, tuku sua nei. Me iema. Me iema. O mai ia ka kuseva e. Mai, mai. Te kaumalaga, mai katoa ki te tai nei. Te kaumalaga, fakamolemole, te kaumalaga. Alofa. Ia, fakafetai. Ia, i te taimi tenei na tu mai la ko te pela, ne? Tela loa te masani. Ia, tu mai. Te kaumalaga. Te pea. Tu mai la ko te pela. Sami. Mai o fakatala i kei fakatasi mo te toki. O tela fale tua. E, o te ulu fenua. O te talatala tuai. Ko oi koe ko te. Ia, tu mai mai la ko te fakasala. Ko te fakasala. E, tu mai. Kalahati, e Oleana. Mai. Elena, te poiva. Sila. Elena, te liua. Sila Moima. Sila, le poiva. Ai mua la ko. One step forward. Tela, sweetie. Toso aka isi. Eddie. Eddie, Benina. Kiata, kiata. There you go. Mauita, Salena. Alo, alo pule. Kasi, Tokelau. Tauto, Teuku. Matia Taupau. Ia, ia manoaga tenei, ka kala ne koutou te kai pola tena. Ka to koutou. Ke fai ia ka mua ki fakamate. Ka mana o tatou ko. Ia, ke fai tou fakafetai. Fakafetai te Atua te motou Tamana fakalagi. Ia, ka toe tuku mai mana o te Atua, te Atua tenei. Ona ko tulaga o kaigatahaga kola e fakafeagai. Kola ne mafai o foki atu ki te faiga tenei, fakafeagai mo fanau. Tenei ko feiloai matou mo te manuia. Lifu ka fiafia matou te Atua. Ko molimau foki ne matou te Atua. Kola e isi mo fiafiaga. Matou ko nei fa la ke ka ko ni tulaga ko mo ka tele. Matou te Atua fakaaogagina nei.